Kiya so klaun ta ka so ndaan su so ciway sbiyaw ni da haw, mi so sayang ni ka dhuq naq hngkawas do, ya niqan so yahan su dha smray siida, ya bi so 18 hngkawas da mi isu haw. Mi so kiya ni mniq alang ka, nasi so dhuq hngkawas ni da ka yahan dha balay smray, niqan duri. Niqan hmi mih smray. Iq. Uxay mu kuxul o ni ku naq sruwa. Mi ini so knkiyux ka tama su? Ini. Ma malu balay kiya? Malu bi dhiya ini se muri se posa snaw laqi. Asa ka kdxnaq lnlungan ta nanaq sa. Mi siida do niqan dangi su da? Ni ka juha sai haw ngac ha. Do niqan ka kingan ka kuxul mu niyah ribaq. Ima kiya? Su sngiyal da hangan ya? Mu sngiyal da hangan ya. Ni, kika mtkla namu inu? Msa undokay hmi sbiyaw. Iq. Kika Paran he hnjo na bi sbiyaw. Kana ksa bubu laqi uri mih sang, mih mita sa tmalang Paran kana uri mi. Kiya qmita qnta musa tmalang Paran risa kiya, kiya ka mih mnga yaku da. Bi kla bsiyaq hari sa, ini nhmuc dduuy baga kiya sbiyaw. Ana snaq sa ksa uri ini sdalih, ini sa sayang do sdalih mi dmuuy baga haw, ini sa kikiya sbiyaw. Misu. Mi maka susu bahaw, ssugan ku niya, yaku asa ni, ini nhmuc dmuuy baga risa, isu bisa su niqan laqi da, su ku naha smisu, susu mu sbiyaw. Ihun ku na bi posa risa kmukan. Mi tama mi bubu mu ini sruwa ke posa kmukan. Ya usa kmukan sa, ya sa niqan ka ngac hari hmi musa snaw kmukan. Uwa sediq sbiyaw, mi kiya do niqan kingan kari dha da, musa kmukan so, musa mhaan kika quci sa, heriya wa, mhaan quci so, bisa na posa ssama smi, musa tlu so, dana qmada silung sa kari rudan sbiyaw ssugan dha ka laqi qrijil. Kiya ka misu ku ka yaku uri da. Ma ku ni bi qbahang kiya so kiya da. Okay. Mi ida ka niqan ka so tnhiyan su, wada so kika kmukan siida? Uka ni ka baraw. Niqan ka kingan alang. Niqan kingan alang wada kmukan mi. Maka i ntmalu bi dha snaw na kiya, ini. Wana naq kari sediq ka sa, musa kmukan so, musa mhaan quci sami, musa tlu so, dha qmada silung sa kari sa sediq sa rudan dha ga. Ya, iyu sa ini pposa, iyu na, ni sruwa posa kmukan. Ni kluni. Hmuya mata naqah balay ka kluni. Kla, ya hmuya mnanaqi daun namu dha qmada silung sa kari sjiq sbiyaw. Mi, ya raga sa niqan ka kuxul su niyah kika inu, Marepa? Kuxul mu kiya niyah Marepa. Iq mi, hmuya ba, mana mu ini so, shuya snu tqita uri gaga hi ka hi, dgiyaq hi ni ka hi, ita. Musa miyah mingo, musa piya jiyax ksaw niya da kiya, asa ka ksaw ka rulu uri sbiyaw. Wana naq lnlungan su ka kuxul hiya? Wana naq lnlungan. Mi babaw niya do? Babaw niya do niqan ka niqan haw, misu hmi uwa sbiyaw, ini nhmuc mskukun. Ini nhmuc sdalih tlung uri. Ini dduuy baga uri sbiyaw, dduuy sbaga dsu smisu ka rudan o, musa su niqan laqi dsa ssugan dha ka uwa. Mi, kiya sa niqan ka dungus su so kuxul duri? Niqan ka niqan o sdhiya hami ini sa ka sa tmalu balay. Uxe sa qbhangan mu o sabi niqan so ngalan hetay kluga. Niqan. Uka niqan, niqan kingan sapin. Hetay kluga ngalan 連長 da. Ma paru hangan niya? Paru hangan niya. Mi, 因為 mkdhiya sbiyaw riyo uxay sa asi 固定在一個地方呢,部隊 dha ga. Musa 合歡山 he ha haw. 然後又調到 ini kdetu sa mniq ga psaan dha thjin he saya. Ma ku bi uka brahan sa 聯絡 ka risa kida. Kika ini su lingis, ma uka bre saan qmita saya? Ni ku ka lingis, haw naqih ka kuxul. Mi dhuq saw snuwan ni da kika yahan su dha saw dungus bale smray mi saw kekong su da? Ebi 21, 22 hngkawas ku do ke miyah smray ka hacu da. Niqan ka miyah mrudan hari hug. Ah? 22 hngkawas. 22 hngkawas. Niqan ka saw miyah smray uri, ini sruwa ka tama mi bubu mu. Mi, ini naq sruwa do, ini naq saw pkiyux pawsa ka dhiya uri, ke uda da naq ini iyah, baraw bi ka miyah smray hmi. Mi, kiya ka shuya miyah smray ka snaw su? Tnah mi hana rmimu mapa i kingan ni riyaka qhuni ka tama mi bubu mu sbiyaw. Hana rmimu muway raw duhuri, dndamu hana rmimu muway. Mi ini sruwa ka tama mi bubu su siida? Smruwa kiya. Smruwa kiya da snaw mu nanaq da. Ada ka sana muway qhuni uri hmi, lain ka qhuni sbiyaw sa ka musa mapa hmi, maka hiya o ppana riyaka ka qhuni. Kndaki inu alang niya? Ruku. Ruku. Kna Ruku mi kika mapa riyaka qhuni dhuq alang Truku. Niqan dapa. Niqan dapa ka dmulus. Riyaka kiya niqan dapa. Ma niqan dapa uri dhiya. Niqan. Mi semu kika sa niqan ka smqat qhuni ka Kmukan o dhiya ka mapa. Sana hmadu sa alang inu sa, pssli kana qnari dha qhuni, sugi uri. Mi kika smruwa do musa su snaw ki da? Kika smruwa ku do, ya bi 20 sngari hngkawas da musa ku snaw. Ya bi wana yaku uri da, thaici bale musa snaw tnhyan mu muyas. Tna wada sa 18 hngkawas do, wada snaw kana ka tnhyan mu muyas uri da. Mi kiya so kpiya jiyax smray do smruwa su da? Ini ku asi sruwa bsiyaq hari ga, ga inu ka asi sruwa, ini asi sruwa kana seejiq sa smray. Tksaw sa ini sruwa, yan duwa balay sa ini sruwa. Tksaw sa ini sruwa duma, yan duwa bi duma. Mi kika mstrung namu da mi kika musa su alang kika Ruku da. Ruku da. Mi so musa su sapah snaw su siida ni o, kika qmpah, tuhuy su qmpah ya uri. Tuhuy ku qmpah hmi. Mhuma kri uri dhiya, gubi kri, kika kri nuqih kika ngalan dha pila sbiyaw. Mhuma. Nuqih. Ha? Nuqih. Nuqih. Kri hala, gubi ka nhuma dha kri mi, hay ndawa sediq musa dmayaw smkri. Mi hdagan dha do mi kika san dha mari Hori da, niqan ka Kmukan miyah miying uri. Mi so kiya ni o musa su saw sapah snaw su hiya, yara saw rngaw cikika saw ndaan ya musa snaw su tnsapah ya. Malu bi ka snaw mu uri mi tama bubu na uri o ini rngaw yaku uri sa yaku uri. Sgalu ku na uri, ada ka tlaqi snaw ka sapah niya ni sa bi sa dha tru bi ka laqi qrijin tnsapah niya. Musa ku hika yaku do srihan ku na sa laqi na naq uri, ini sa tqriqu sa ina. Mi snaw su o, mbiyax bale musa qmpah uri? Mbiyax bi qmpah, mkla bi unteng riyaka uri ke ngalan dha pila. Mapa musa mari sugi alang ka Kmukan hmi mi, asa ka riyaka ka hmaqun kiya, uka da rulu ha sbiyaw, wana sa rulu dan riyaka kiya. Kiya ka dhiya ka musa hmaqun do mi, kiya ka mkla bi stuku pila, mbiyax bi qmpah uri. Hbaraw snsuway, tnsway dha uri snaw su? Hbaraw, te hari laqi snaw. Mi isu ka dmayaw saw qmpah ruwan tnsapah dha? Qmpah kana. Uxe, ddaun saw ruwan sapah ha? Dmayaw uri. Ma bi sa sayang ka sbiyaw da, ma pusu idaw masu do, niqan qsurux do mi niqan bgu do malu de, ini sa sayang o tnsiyu sama, tnsiyu smanu manu sa ka sayang da. Sbiyaw o ini sa ki hmi. Mi tmabu so niqan ka tbugan namu kika. Niqan ka tmabu babuy uri, tmabu babuy kana seejiq sbiyaw. Kingal sapah qulung tmabu kingal kana mi rodux, scimenco, bibi, tbugun dha. Ke ini miyah mari kika alang brnux hini da hmi. Mi isu kana ka tmabu kiya? Ini. Niqan jiyax do ke musa tmabu ke dhiya, ini sa sayang do dndamu ke ddahun dha da hmi. Ini su so ki isu musa so tmabu so rodux mi hnu, ini su da yahi mhraw. Bibi sa miyah mhraw, rodux o ini kiya bibi. Bibi o tmabu bi bibi mi rodux mi sbiyaw alang. Kingal sapah qulung bi tmabu kana. Mi yara ka so snegun su so qmlahang so laqi siida ni do o nawa snaw su ka musa qpahan da. Tminun su duri mnaq su sapah Ruku hiya? Tminun nami ka smirong sbiyaw. Brigun Kmukan. Miyah mari alang hiya. Miyah mari alang, miyah mari alang. Kiya ngalan dha pila uri sbiyaw ka smirong. Uka ka rulu mi sbiyaw shuya nmu musa hunac? Niqan kingal ka Nanto basu. Tna niqan da siida hug. Uxay dhuq alang o. Huji kingal mi Oywake kingal. Ini dhuq alang uda uri, dhuq nanaq Huji. Mi shuya nmu musa da? Ke qtaun ka nanji ka rulu ke hmi ke mksa mrbu mksa kndadax alang dhuq Huji mksa. Mi kndadax Oywake klaun dha sa nanji ka miyah ka basu ke ka papa rulu sa, nasi sa klaun ka jikang do ke ka klaun dha smpu ka mksa da hmi. Miyah taqi Hori kana, miyah Hori, maku bi ssli kika ryokan ka seejiq, tsan taqi, uka ka miyah stbrih, uka brahan tbrih miyah sa suka miyah taqi Hori hini. Ririh saw kndadax nmu alang ni dhuq nmu saw hunac hini, asa ka kingal rabi do, saw kika saw kusun do, kika musa nmu alang duri. Kingal jiyax o txan balay ka rulu. Txan balay. Niqan gu miyah Huji hiya, niqan ka ini skla do musa papa Onseng da. Niqan kiya miyah Onseng hiya. Mthyaq ki da hug. Asa ka mksa hug, mksa dhuq Onseng. Saw kiya ni do kndadax skrabi, ya bi piya tuki kndadax nmu alang. Uka ka dengki ka elu uri. Saw muda nmu elu ni uka ka dengki mi shuya nmu qmita da elu? Hmiru da hmi sbiyaw. Niqan jima. Harung. Ptungan haki ke ka qtanun mksa da hmi. Ririh saw kndadax mkuung balay mi saw mksa mi dhuq naq saw mrdax do dhuq nanaq kika ppa rulu hi da. Ppa rulu da. Yanu mapa egu balay qqaya uri mu yahaw. Mapa hmi. Mapa namu saw manu? Nasi sa niqan ka nuqih, sqmu. Dlamu hmi brigun dha sbiyaw kmukan. Uka ka sa mna 尼龍的繩子 hmi sbiyaw, kika nuqih kika slun dha wasin sbiyaw. Mkray hmi haw kika nuqih. Kray brigun. Mi yara saw kika pila ki do brigun namu saw qqaya dsun namu duri? Ya namu mapa egu balay ka dhuq hunac mi mapa namu qqaya musa alang duri? Mari buwax, sawrux, cimu, wawa. Mi nasi namu saw mksa namu kna alang dhuq namu saw papa rulu ni mkuray? Knrmun hmi. Ini namu adas hndayu saw madas cika uuqun? Musa haw ini mi adas kiha, kndadax sa Hori musa alang do kiha hndayu da. Niqan ka brigun uqun da haw. Niqan ka pila brigun uqun uri da. Kika saw egu ba qqaya ka panan namu, ya namu hbaraw ka musa hunac? Miyah sntrung duma da. Oh, miyah sntrung duma da. Klaun na sa nanji ka dhuq hiya, miyah sntrung duma ka sa tnsapah dha. Mi yara so laqi namu o ini kribu? So su kribu asa ka mksa. Kika lnlungan mu ya ku ni kribu ku haw mi panan ku so tntaha da mi ksa na nako saya ta kika tama mu mi bubu mi. Iya knsa ku mi kenu dua balay mamiyah namu do kenu ka mksa ku panan ku ta duri. Ini su kiya isu? Kna ku mksa yaku da. Mi yara ka so sida ni ka so tnsapah namu so yamu snaw su ni malu kana ka so tnswai niya ni su dha qnqihi? Ini malu kana swai dha. Mi kika so laqi namu pyahan so hunac ppuyas uri? Pyahan hunac puyas dha mi. Mi yara ka so musa namu so kika ppuyas laqi ngango so kika sntkuan namu pila o knda hinu kiya, hmuma namu so tmana, hmuma namu so sama mi hnuri mnaq namu alang? Mi huma sama ha, mhuma sukay. Nawa sukay. Hongto. Mi halha namu bbari uri? Brigu kmukan hmi mi hmari adang uri kmukan. Soya ra mnga kida hongto. Ujura. Uxay, sukay banah. Sukay banah sa kiya kari. Ujura uri hmaun dha brigun dha kmukan. Asa ka hdagan ha haw. Hdagan. Asa ka ndngu mniq pusu na hiya ha. Ndngu do kika san ha mangan dmi ni hdagi psiyaq do kika dkiyu ka malu brigun da. Smalu namu rpun uri kika niqan namu sapah namu? Niqan rpun hmi. Skuan dha masu, skuan dha lnlamu. Psan dha hkana ka sa hnuman dha sa sukay ana manu. San dha lmingpaw sa hiya. Ini sai mkan qawlic psan namu sa rpun kiya? Sa bisa uka haw. Niqan ka niqan, psan dha truk. Truma ya baraw? Baraw. Uxay truma, ma uxay naq lahu uxay na ngalun kida truma da niq babaw masu. Psaan mu truk uri. Psaan dha truk. Muya sa niqan qawlic do han sa mkan qawlic do uka da mi quci dha kana ka qaya ruwan hiya da. Ma malu ba rpun sbiyaw. Malu bi ha knduhu ri qhuni hmi kiya. Qhuni manu kiya? Kla ya man qhuni manu, nahmut qhuni. Snalu snaw su ya snalu baki su? Supu smalu kana, mddayaw bi sbiyaw. Smalu sapah uri, smalu sa rpun uri haw. Kla na sa msalu do kika musa dmayaw hdi mi, smalu ska isu do musa dmayaw hdi uri. Qnita su smalu sapah sbiyaw? Qmita hmi. So pqalu mana psada su so uqun dha uri? Asa ka qdalan hmi. Niqan gaya niya smalu damu sbiyaw? Dhuq sa kay su sa kika baraw ha haw nisu psai ka sa damu kna ga. Musa mari hlama sun ha qbada hiya. Yuh na sa kkray sa. Ada ka mana sabi so sqapah ka hlama haw. Mi ini psai damu ka qdanu hlama ha. Qdanu ha kika laqi ka musa mangan tucing da. Mi iyux so msqapah balay ka so qcinuh kiya ini so qnaqi haw. Mi kana qhuni kiya nsaming inu? Nsan haming dmiqu. Saan dha mapa mi mauc balay tuyung. Mi kndax balay sa mapa mi dhuq smalu dhiya kana. Uxay kingal bi jiyax, nama ming sa kika ruc niya ha, nama ming sa musa hiya ha mi. Baka ka slun sapah da kika smalu da, uxay sa sngkingal jiyax. Mi sa kugi, mi so kika ttun dha kugi, mi so siyar, so sapah kiya, saan dha mari inu kana kida kiya? Niqan ka mari kiya. Niqan ka mari. Mi musa mari hunas haw. Mi ciway su siida ni o, niqan ka saw kika brigan uqun, miyah saw bbari hiya. Inu, kna niqan ka sa sobay uri da. Niqan kida, uha ciway su siida wa? Kna niqan da sobay. Sobay ka riyaka. Riyaka, ho, miyah bbari qaya uri. Miyah mari qaya. Mi kika so, ini su, so kika sobay ana manu kiya mniq so ruku. Niku. Mi kika so ini su sa mari so ngiraw dha ssaan bbari uri. Briga kmukan, kmukan. Mi anak mari ruwan hiya. Miyah mari adang. Hnuma namu uri. Hnuma kuri hmi. Kika so snaw su kika, wada so gu balay ka ndaan niya so qmpah ni, kika hmuma so ngiraw mi, ya sa manu ka so hnmaan ssaan mari duri. Kana sqmu mi sukay ni kana. Brigun na kana. Ini usa lmiqu. Ni usa kiya hiya. Ni usa. Ni masu usa. Ni pikan ssama curi da. Muway, musa ka smbu srapic. Oh, srapic. Ni usa pusa tas, ni pusa wasin. Ni usa pusa wasin. Ni kiya. Daha ima ka musa lmiqu. Daha dangi niya hmi. Alang hiya ga. Musa smbu rapic so niqan kiya. Musa tkxal jiyax, musa tkxal o ya pipiya jiyax ka mmiyah. Musa kingal bi rabi. Ma, klaun dha nanaq haw. Klaun dha. Kika so musa lmiqu o ni usa so pusa truk mi ni pusa wasin. Ya na wada rapic ka uqun namu da. Mi brigan ya uri, brigan namu. Brigan daha hmi sbiyaw. Oh, mi hdagan namu ka rhiq niya. Asi dha uqi, hdagan dha duma. Ni uxe bbrigan dha ga? So bisa ni kiya? Niqan ka niqan. Uxay kana. Mi sten sapah namu, uqun namu kiya, ha? Mi kika so wada so kika ndaan so rudan so sbiyaw ni lnlungun su balay. Ya manu ka asi usa kan sahok su, niqan. Sndaan rudan so sbiyaw. Ebi so malu ka so ngalan nkuya masu ga. Kiya ka musa malu ka ruwan sapah uri. Duma tmukuy su masu haw ini iyah duma kiya. Mi duma o malu bi tnkuyan dha o gu balay panun dha masu. Yasa gu naq ka masu do ntngi nanaq ka kingal ruwan sapah kiya sa. Mi asa ka mkla musa tmukuy uri. Ya kika so ngalan dha ghak ya asa ka qtaun uri haw. Asa ka malu hru niya. Nasi sa naqih hru na ka masu kida ni dha ngali hnu ke giman dha kika malu balay, paru balay ka hina ke ngalan dha. Mi kika niqan ka gaya niya uri musa so kika tmukuy kika masu ni. Niqan o msangiyan dha haw. O msangiyan dha. Asa ka rudan musa tmukuy masu ke ni tukuy ka laqi. Laqi. Okay.